Hello. Hello, hello. Saiful. Takar kai bai? O, okai ager gerra dungané receive manga dé phone dé. Oi. Usul pun minum. O. Ajouko nokkolo doying akom lupa:mna phone takanna, ngona time dumílo. Ai, aida, aida, aida. No lutakamna mané mapa ko? Ma, ma. Mané, sémpé idagna, taniyém arodém arro émna lupai, misadém misa émna lupai na. अबे जल्दी बोल, कल सुबह फिर निकलना है। अरे कहना क्या चाहते हो? No, no, kana bijala. O, loiko, kaki nyelang no. Kolkata. Ngo sé Ukoti sokké na. Okolokké? Ukoti. Ukoti okolok? Ukoti kasa Bebejiyadém kinyélang no? Kinda, kinda, Bebejia kapé kinma. Bebejia dokké ajouko gítupa:dagna Ulukkanam na. Luka. Okay, notun paknam channel ko bonaito déi. Baru agot dokké gan. Aiyo tadbegmang na no, no agom na tadbegma. Ngo agom na aiyo tadbegma dung né? O, supak, supak tadbegdung ba. O, mané nokké agot dok gan kídídé aipé aidungai na, tatto na. Émpigéla supak kídídé kabo kabo gamang bílké dungna, mané ekdom ajouko moin sunana lamté kama né. कौन हैं ये लोग? कहाँ से आते हैं ये? এতিয়া ক্ৰমান্বয়ে এতিয়া Kapé kai? এতিয়া বয়সো, অ। Kapam dunga. Ngolin বয়স বন্ধ কৰিব তো, আমাৰ এনাৰ্জিটো নাইকিয়া হৈ গৈছে চাগে। তাৰপিছতে অকণমান ৰেষ্ট লৈ যদি গানটো গাওঁ, ভাল হ'ব। মংগল, কাৰণ ৰেষ্ট চেষ্ট lamang, মুঠতে ষ্টুডিঅ'লৈ যাওঁ আৰু গাই দিওঁ আৰু যাহা তাহা। এনেকে হৈ যায় আৰু। এতিয়াৰ পৰা কিন্তু ভালকে গাব লাগিব, কাৰণ কথাটো কি হ'ল, বহুতে মোক কমপ্লেইন কৰিছে, তোৰ আগৰ গান কেইটা লিখা। ফিৰোজ পেগু মোক কৈছে, তোৰ আগৰ গান কেইটা লিখা প্লেবেক কৰিব পৰা নাই তই, একদম নতুন না। ফিৰোজ বে নতুন একদম। কথাটো কি হ'ল, এইবাৰ পৰা ভালকে কনচিয়াছলি গাব লাগিব, মানে অকণমান ভালকে। Ekdom rest kediko. Ngolukké Mising lokké ainé singer géla ekdom pé majot dokké aimang biku, ngolu kapé éko bonaro. No, ko. Ngo taida na. Taida i? Acha. Ami nokko lokko taida tu bé. Lokko taida. Ngo bere dia kita, kita. Taida. O. Ma, dé mana? Ma, édémpé luir, édémpé okai démdém, আমি যিকেইটা গম নাপাওঁ, নহ'লে édémpé lubon দিবলৈ ভাল, আমাৰ কাৰণে ভাল। কাৰণ ক'ত ক'ত ভুল হৈছে, আমিও এইটো শুধৰাবলৈ ভাল হ'ব। নাই, নাই, অকণমান। Édémpé, Odokké sé, ngolukké sé, ajouko saregama, agot dokké, ikisun tani ko dungna bíkké sé, practice lai. खत्म। बाय बाय, टाटा, गुड बाय, गया। এই, ময়ে বি মিউজ হয়। মই বি মিউজ হয়। মই মিউজিকত বি মিউজ হয়। গিটাৰিষ্ট হয়। Édémpigél aku no aido paglangkumado je aku gan dé. আৰু এইটো নহয়, নাই, এইটো কথাটো এনেকুৱা। এইটো চোন কোনে না, কাই, এতিয়া মানে মোৰ কনচিয়াছ নাই, মানে ইয়াত কনচিয়াছ চনচিয়াছ মানে ভালকে মই সুবিধা লৈ, ৰেষ্ট চেষ্ট লৈ গোৱা নাই, সেইকাৰণে এনেকুৱা হৈছে চাগে। O. Aku mané ngo ma tungana saregama class gukte ma song. নাই, নাই, মইতো আপুনি ইনষ্ট্ৰুমেণ্ট mando, তবলা mando, গীটাৰ mando, হাৰমনিয়াম mando। খালি বাঁহীটোহে বজাব নাজানো মই। O, ma kinmala na ludo né? Ma, aida, aida, একো নাই। কিবা ভাল এডভাইচ কৰিছ, ভালেই কৰিছ, একো বেয়া নহয়। এই, no oko pori যাব। Ngo BA third sem dokké mépaglangé tungku. Porinam por lage. Mépagdukuné. Porinam por lage, mané ngolukké opan kamdag tu, nokkolo mané ana abu kídídé aiyopé sinmang kam tu ibi ké bilangkuma je. ये क्या बात करता है यार? Prank call idungku asolte. Ai. Ha? Prank call ni. Prank call, prank call mané lulento supak. Prank calling actually idungai baru. Ngo YouTuber sé, prank. YouTuber sé, ngo YouTuber sé baru, dokké, bigel dori dori pakto no bagam pé. নাই, মই অথনিয়ে প্ৰেংক বুলি গম পাওঁ, কিন্তু কথাটো কি হ'ল যে মানে, lumol duptom na, lutil duptom na, মই চেনি খাই আছোঁ nokolok। O. Ngokké dé Mising Prank Star émna dungna dokké sé. Dokké takam Mising réngam sémpé kumpa du bonna, আপুনি চাবস্ক্ৰাইব, লাইক, কমেণ্ট, শ্বেয়াৰ দিবা, ভাল হ'ব। অকণমান ইণ্টেনচিফাই হ'ব পাৰিব। ঠিক আছে। থেংক ইউ দেই, কাই।